Goodenowent, Sola. Wada dankscheen fa komen. Daut es met Blut von die, wie woaren met mie, oba wie haben daut wada jemoakt. Okay. Wada sea dankboa fa dise Jeläajenheit, dankboa fa Gott sien Wort, dankboa daut wie kjennen lieren von Gott, sea dankboa fa No Greater Joy, fa Emanuel Schrock, waut dise Bilda aula han toopjestalt. Sent sea dankboa fa Peter un Tina Friesen, waut de mieeschte von dit han äwajesat. Un daut es väl leichta jemoakt fa mie, daut daut aules es waut bie es. Na jo, ver wie wieda gonen. Gott siene Jeschicht, biblische Lieren, Numma, Kapitel 8. Nu haben wie Okay, nu. De Utgank. So, latst Mol, waut wie toop kjeemen, dan räd wie von Moses un de ieeschte poa Ploagen, waut doa kjeemen äwa Ägipten. Un nu woa wie wieda gonen, woa wie räden von de latste Ploag, woa wie räden von daut Passamol un de Utgank, daut es de Ägiptenlaunt veleeten. De, opp Enjelsch nant daut Exodus. Daut Wuat Exodus, daut meent daut rutkomen, daut Utgank, daut es daut, daut säd je doa, daut äwajesat. Tweede Mose 9:1. Dan säd de Herr to Moses: Go nen to Farao. So wie bloos een bät, waut wie denkjen von daut latste Mol. Wie räden von Farao, von de Ploagen. Moses, eefach jeit Moses nen met Farao räden, toom de Kjinja Israel rutkomen loten. Dee sent aul äwa 400 Joa Sklowen jewast en Ägiptenlaunt. Un so äwa 400 Joa sent dee Sklowen jewast, daut es kjeena waut doa irjent waut aundasch kjant. Aules waut dit Volkj kjant, es Sklowen sennen en Ägiptenlaunt. Daut es interessaunt, woo leicht Menschen kjennen vejäten von dän Hinjagrunt. Ekj hab foaken mie jewundat, I mean, ekj ha schon mol krakjt soo jedocht. So, ekj woa nich, ekj doo nich domm räden äwa Menschen, wan ekj wia krakjt soo, soo waut bloos nuscht wist. Oba ekj wia soo, waut docht, soo, wie wieren noch emma bloos Mennoniten, Mennoniten sent emma jewast. Un wie sent uk emma Mexiko jewast, soo aus daut hia es, soo es daut noch emma jewast. Un daut es meist nich to jleewen, woo väl daut noch emma jleewen. Un oba, wan wie doaraun denkjen, daut de Mennoniten selfst, Menno Siemens, dee wia von de 1500, soo aus best äwa 500 Joa trigj, waut Menno Siemens wia, un soo meist soo lang wieren de Kjinja, de Israeliten en Ägiptenlaunt Sklowen. Meist soo lang wia nu daut, soo väl von dee haben emma jedocht, dit es waut wie sent, wie sent bloos Sklowen en dit Launt un wie sent noch emma jewast, woaren emma sennen, nich? Oba nu es daut Moses siene Oabeit, dee to erleesen, ooda Gott woat dee erleesen derch Moses. Un soo, nu saul Moses wieda met Farao räden un sajcht am, soo sajcht de Herr, de Gott von de Hebräa, lot mien Volkj komen, daut see mie deenen muchten, wiels wan du dan, wan du daut aufsajen woascht, an gonen to loten, un du dee noch faust haltst, kjikj mol, de Herr siene Haunt es opp dien Vee, waut opp de Stap sent, opp de Pieed, opp de Äsels, opp de Kameelen, opp de Ossen, opp de Schop, Doa saul eene sea jrusoame Veekrankheit sennen. So dit es de näakjste Ploag, von waut wie räden doonen. Best, wia best dree Dinja. De ieeschte dree Ploagen, daut wieren aules Ploagen, waut doa bloos äwa daut gaunze Launt kjeem. Daut wia, daut Wota wort Bloot un doa kjeem, dan kjeem de Poggen ut dän Riefa. Un dan kjeem daut Stoff, aule Stoff von de Ieed wia soo aus Lies. Oba dan funk daut aun, daut Gott muak een Unjascheet tweschen sien Volkj, tweschen de Kjinja Israel un tweschen de Ägipten. Un hia es wada de selwje Unjascheet. Tweede Mose 9:6. Un de Herr deed daut Dinkj dän näakjsten Dach. Un aul de Vee en Ägipten storwen. Oba von de Kjinja Israel äa Vee storf nich eent. Soo, wia een sea wundaboaret Passieet hia. Dee aule Ägiptenaren, dee storwen aule von dise Krankheit, oba von dee Kjinja Israel wia nich eena waut storwen deed. Derch dise Ploagen, un een Dinkj waut Gott hia sea wiesen well, es daut doa es kjeen aundra Gott. Gott, doa es een Gott, un daut es Jehova, daut es de Har, daut es de Gott, doa es kjeen aundra. En Ägipten hauden dee soo sea väl Jetta. Un ekj hab mol Liera jehieet sajen, un ekj jleew daut werkjlich, daut jieda eensje, jieda von dee 10 Ploagen, wia toom de Ägiptenaren wiesen, daut äa Gott werkjlich nich een Gott wia. Wan wie fuaz denkjen aun de Riefa, aun daut Wota Bloot wort. De Nile Riefa, daut es een sea, sea groota Riefa, de jratste Riefa doa soo en Ägipten. Un dee wort emma aunjebät, ooda dee hauden soo een Gott äwa dee Riefa, waut see jleewden. Un nu wull de Gott an wiesen, daut hee wia werkjlich de Gott. Un een Dinkj waut dee sea aunbäden deeden, un noch emma en Indien, en Deel Städen, daut es actually sea, sea besonda, woo väl Städen noch Vee aunbäden doonen. Un wiel soo aus wie aum Aunfank lieeden, dan es wie doa jinjen, daut de Soton selfst, daut wia een Cherub, een Cherub, dee haud een Kopp von een Mechel. Un soo, daut es kjeen Wunda, daut wan de Soton werkjlich Macht kjricht, wan Menschen wellen en Diestanis sennen, un de Soton, dee kaun, woo saj ekj daut opp Dietsch, inspiring, dee kaun Jedanken en äa Hoat jäwen, en äa Kopp jäwen, woo Gott beloten ooda wäm wie sellen aunbäden, daut es kjeen Wunda, daut de Soton selfst well haben, daut dee woaren sien Vee aunbäden. Wie woaren daut boolt noch wieda seenen, wan dee dän goldnen Kaulf moaken dan, un emma wada well Soton haben, daut see dise Kjalwa aunbäden, ooda een Boll, een goldna Boll, ooda waut emma, wiel daut es woo hee sach, ea hee jefollen wia. Excuse me, ekj hab mie Wota vekjieet. Ekj weet nich aus ekj noch waut. Anyway, noch mea. Anyways, soo jo, de Ägiptenaren, dee Vee storwen aule, ooda de Kjinja von Israel, dee deeden nich. Un Farao schekjt un kjikjt mol. Doa wia nich eent von de Kjinja Israel äa Vee doot. Un Farao sien Hoat wia hoat jemoakt. Wada, ekj weet, Menschen kjikjen dit veschieden aun, waut meent daut, wan et sajcht, Gott muak Farao sien Hoat hoat, ekj well hia een bät miene Jedanken sajen, ekj well daut hia wada, daut Farao haud aul selfst entscheiden, daut hee sach nich no Gott, hee well kjeen Gott. Un Gott well uk nich irjentwäm met Jewault dreien. Un soo Gott lat Dinja too, un hee weet aul, woo Menschen woaren, woo hia besonda Farao woat responding, ooda waut hee woat doonen met waut hee sitt. Soo, wada, doa sent soo väl Dinja en ons Läwen, waut sea braunen dan, hey, doa es een Gott, doa es een woarhauftja Gott, de Woarheit kjenn wie finjen. Daut es, met soo aus de Heilje Jeist roopt daut rut en de Menschen. Oba Menschen hieren daut nich aula. Eenje Menschen kjennen daut selwje Dinkj hieren, daut selwje Dinkj seenen, un dan kjennen dee moakjen sofort, ekj mott Gott seenen, ekj mott de Woarheit seenen, ekj mott finjen, woo sto ekj met Gott. Un een aundra Mensch kaun daut selwje hieren, waut emma daut wia, un sien Hoat woat hoat jemoakt. Wan dee oajat sikj irjentwoo, dee stalt, un jo, irjentwaut to sajen, irjentwaut to hieren, waut am fuaz oajat. Äwa, wan du werkjlich Gott hast, dan brukst du dit, ooda waut emma. Un daut moakt dän sien Hoat hoat. Soo hia soo, wia dit, daut Farao wull hieren, daut aule Ägiptenaren äa Vee doot sent, un de Kjinja Israel, äa Vee läft aula, doa es nich eena doot. Dit kjrieech dee to sajen, woo dan kunnen Menschen dän opp de Kjnees brinjen un sajen, doa es werkjlich een Gott. Ooda, daut kaun een Mensch doa brinjen, woo dee jleeft, dit han de Israeliten selfst. han ons Vee veleicht ooda Jeft ooda han whatever. Weetst waut ekj meen? Un soo, ooda mau eefach, wan ekj jleew daut Gott, saj, wuarom mott Gott, daut es dit ons Vee, nich dee. Ekj weet sea goot, doa mank an, doa sent beese Menschen mank. Doa sent Menschen mank waut sindjen, doa sent Menschen mank waut de Ee bräakjen, doa sent Menschen mank waut äare ieejne Jesazen bräakjen, un doa äa Vee läft noch aula. Soo daut selwje Dinkj kaun en ons Läwen passieren. Un wan wie daut aunnämen, wan wie ons deemootjen un een weekjet Hoat han, daut kaun ons Gloowen stoakjen un ons no Gott dreien, ooda daut kaun ons Hoat hoat moaken. Un hia, ekj jleew, Farao sien Hoat wort hoat, wan hee sach daut dän sien Vee storf aula un dee nich. Un dee docht, daut es nich moajlich waut hia passieet. Un hee leet daut Volkj nich gonen, soo wada leet daut Volkj nich gonen. Un de Herr säd to Moses un Aaron: Nemt to junt Henkj voll Asch von dän Hetowen un lot Moses daut utsprinjen dän Himmel entjäajen, soo daut Farao daut sitt. Farao, wada daut sajcht, soo daut Farao daut sitt. Wie weeten sea goot, daut Gott kaun aules erschaufen. Dee brukt, Moses brukt nich een Stock opphäwen ooda Asch en dän Himmel schmieten ooda whatever, toom daut dise Dinja passieren. Oba Gott well sea sure moaken, daut Farao un aul dee Menschen kjennen seenen, daut hee haft Moses jeschekjt. Dän haft hee jeschekjt. Un Moses, dee deed dise Dinja un dan doamet schauft Gott. Daut es nich Moses, waut werkjlich dise Dinja deed. Gott schauft daut, oba dee sajcht aun Moses, waut hee saul doonen fa Farao un fa de Ägipta, daut dee kjennen seenen, daut Moses un Gott schaufen hia toop. Un daut saul, Varsch 9, un daut saul to fienet Stoff woaren en daut gaunze Launt Ägipten, un saul Schlemsen sennen, waut met Schwäaren utbräakjen opp Maun un opp Beest, derch daut gaunze Launt Ägipten. So, daut es nu de näakjste Ploag. Un see neemen Asch von dän Hetowen un stunden fa Farao. Un Moses besprengd daut en de Hecht dän Himmel entjäajen, un daut wort Schlemsen, waut utbräakjen met Schwäaren opp Maun un opp Beest. So, krakjt soo aus Gott säd, Moses deed krakjt waut Gott säd, un schmeet daut Asch en de Loft, un dee kjrieejen aule Schlemsen, gaunz äwa äa Kjarpa. Un de Haksenmeista kunnen nich stonen fa Moses un de Schlemsen. So, daut wia een bät Prädikjen aum Aunfank. Moses deed sien Stock han un doa wia eene Schlang un dee lachen een bät, dee jleewd daut wia wada oppjestonen un dan de Stock. So, du hast fuaz een competition. Wie wia nich wiesen, wie kjennen. Krakjt soo aus Haksen es du kaust. Un so, nu, oba wan, I mean, de Haksenmeista, dee sent gaunz voll Schlemsen. Gaunz voll Schlemsen von waut doa jekomen sent, derch waut Moses nu jedonen haft. So, nu, dee schämen sikj, daut nu jäajen ons stonen un jäajen Moses stonen, wiels dee weeten, dee sent gaunz voll Schlemsen, dee es werkjlich väl stoakja. Un aus dee werkjlich aul jleewen, wan dee aul, een bät ea, dan säden dee aul, daut wia de Finja Gott. Un so, dee weeten aul, daut es een waut väl jrata, väl stoakja, väl hecha es, aus wie haben vestonen. Un nu kjennen see nich ver Moses stonen, wäajen de Schlemsen. Wäajen de Schlemsen wieren opp de Haksenmeista un opp aule Ägipta. Un de Herr muak daut Hoat von Farao hoat, un hee horcht nich no an, soo aus de Herr to Moses jesajcht haud. So, Gott sien Plon jeit hia bloos noch eemol wieda. Un de Herr säd to Moses: Sto tiedich zemorjes opp un sto ver Farao un saj am: Soo sajcht de Herr Gott von de Hebräa: Lot mien Volkj komen, daut see mie deenen muchten. Emma wada kjemt, jeft Gott am Jeläajenheit: Wiels dit Mol woa ekj aul miene Ploagen opp dien Hoat schekjen un opp diene Deena un opp dien Volkj. Daut du weeten motst, daut kjeena mie to vejlikjen es opp de gaunze Ieed. So, wada een Uasoak, wuarom Gott daut emma wieda de Welt haft, daut saul emma wieda gonen, emma jrata woaren. Daut saul soo groot woaren, daut du aula weetst, du hast kjeen aundra, du hast kjeen aundra Gott, soo aus dis Gott. Varsch 15. Wiels nu woa ekj miene Haunt utstrakjen, daut ekj die schlonen mucht un dien Volkj met aunstekjende Krankheit, un du saust von de Ieed aufjeschnäden woaren. Soo, dit woat nu sea oajch. Un fa dise Uasoak hab ekj die oppjerecht, toom en die miene Krauft bewiesen. Soo, nu sajcht Gott werkjlich to Farao, un fa dise Uasoak hab ekj die oppjerecht. Dit, Calvinist wudd sea veleicht dit jlikjen, wua du kaust sajen, okay, dee wia, Farao wia jebuaren fa dit. Farao wia jebuaren fa dis Moment. Daut es nich waut et hia sajcht. Gott sajcht, fa dise Uasoak hab ekj die oppjerecht. Gott haft en de gaunze Jeschicht von Gott, wie woaren daut noch seenen, aus wie en dise Jeschicht derchgonen, Gott deit Menschen opprechten, daut dee Kjennichs woaren, un hee deit dee dolbrinjen. Hee brinjt dee Buta opp, hee moakt dee rikj, hee moakt dee oam. Hee deit met an schaufen, soo aus hee well, un soo aus am daut jefelt. Oba werkjlich een Mensch sien friet Wellen nemt dee kjeenmol wajch. Daut es kloa en de Schreft, daut et nich Gott sien Wellen, daut doa eena veloaren woat, oba daut dee aula Buße doonen. Un soo, oba uk en Timotäus, doa sent waut Varschen, daut rät doavon, en een grootet Hus sent mearere Jefeesa. Eenje sent fa Ea un eenje sent fa Onea. Soo, wie motten bloos denkjen aun ons Hus. Wie haben Eimasch un wie haben Kaunen, wie haben Kuffels, wie haben Garbage Doosen, wie haben veschiedne Dinja en ons Hus, waut wie haben, un haben aula een Jebruck. Oba eenje Dinja woaren jebrukt fa Ea, wiels wie Jast kjrieen, dan hia holen wie onse baste Komm un doonen wie veleicht waut nen, waut Peanuts nen, waut Aupelsien nen, waut, un wie doonen daut fa an saten, toom an wiesen, daut wie haben Ea fa junt, wie sent hia sea welkom, wie wellen junt säajnen. Un dan sent doa aundre Jefeesa, waut doa, dus werkjlich en nuscht besonda met de Oabeit, bloos wie haben jewält, dise woa wie fa waut aundret brucken. Un soo, wie wellen sajen, wie haben een Ort Ama, waut wie brucken dan, wan wie Heena schlachten dan, wie doonen doa aules nen, wie brinjen daut Brot un de Hengscht aun. Wan dee ons Jast daut nich sach, daut wie deeden dit, dan brochten wie daut nen un deeden daut best utspälen un dan deeden wie doa soo Peanuts nen un daut fa an saten, daut woat je lang nich stemmen. Un soo, de Uasoak en Timotäus, wuarom hee dit brinjt, hee rät nich werkjlich von de Jefeesa, hee rät von Menschen. Hee rät von Menschen, daut Gott brukt Menschen. Eenje toom Ea, eenje toom Onea. Daut es nich, daut Gott aul verhäa jewält haft, daut ekj woa, dise Menschen, dee woaren, woa ekj moaken, met, wan wie kjikjen dan, woo Gott daut utläajt, woo dee Menschen jemoakt haft, un woo wundaboa, un woo scheen, un woo krakjt, un woo wundaboa dee jemoakt sent. Dee haft kjeene jemoakt, toom Beeset doonen. Oba wan Menschen sikj emma wada jewält haben, daut es de Wajch, waut dee wellen gonen, un dan sitt Gott daut aul, dee haben aul jewält. Okay, nu oba, saul ekj dee bloos loten aufstoawen, saul ekj dee doot moaken un dee nu en de Hal nämen? No, ekj woa dee noch brucken. Ekj woa dee noch brucken fa Onea. Ekj woa dee noch brucken toom de aundre Menschen, waut mie jewält haben, to stoakjen. Un soo, dit es de, hia waut met Farao passieet. Hee es soo eena, waut aul nich oppaussen Gott. Dee jleeft sikj selfst Gott to sennen. Dee jleeft sikj selfst, waut hee es, doa es nuscht hecha aus hee es. Un nu well Gott am wiesen. Un hee rajcht am opp, hee brinjt dis Maun en dän Kjennichstool nen un moakt am stoakj, moakt am bat doa, wua hee kaun dise Dinja entscheiden, toom siene Krauft bewiesen. Un daut mien Nomen mucht derch de gaunze Ieed bekaunt woaren. Soo wia daut een bät trigj denkjen, dan wan Farao nu bloos haud jesajcht, oh, well, wan jie wellen, nich en daut Volkj sennen, wan jie wellen frie sennen, dan goot. Un Gott säajnen. Un daut es eene korte Jeschicht. Un doa wia nuscht Grootet passieet. Nich dise 10 Ploagen, nich dise Wunda, nich dis Kjrich jäajen Farao. Wuarom well, pardon, wuarom well Gott een Kjrich jäajen Farao? Wiels waut de, nich besonda dis Kjennich, oba waut de Kjennichs von Ägipten deeden to sien Volkj. Bloos wuarom es twee Dinja, aule Kjinja, waut de Kjinja doonen, jo. Bloos fa kjeen Uasoak. Bloos fa Uasoak wäajen, hey, dee sent mea, dee sent stoakja aus wie, lot wie de Junkjes doonen. Un soo, soone Entscheidungen haft Ägipten jemoakt un Gott woat nu enbräakjen. Un hee säd aul äwa 500 Joa trigj, whatever, to Abraham, hee säd, jie woaren en framdet Sklow sennen, en framdet Launt. Un ekj woa junt doa rutbrinjen un ekj woa daut Launt rechten. Un soo, dit kjemt hia nu aula toop, waut Gott vesproaken haud. Oba nu hast du die selfst jäajen mien Volkj jestalt. Wie kjikjen en disen Varsch. Oba nu hast du die selfst jäajen mien Volkj jestalt, daut du an nich wurscht gonen loten. Soo Gott sajcht, daut Farao haud sikj selfst jäajen dän sien Volkj jestalt. Kjikj mol, morjen en dise Tiet woa ekj een sea grooten Hagel räajen, sorry, Hagel räajen veuasoaken. Soone aus nich jewast es en Ägipten, von aus de Grunt jelajcht wia un waut uk, waut nu. Schekj nu doawäajen un saumel die Vee un aules, waut du opp de Stap hast, wiels opp jieda Maun un Beest, waut opp de Stap jefungen woaren un nich en Hus jebrocht woaren, woat de Hagel raufkomen opp an un dee sellen stoawen. Soo, wada, wie woaren seenen, daut Gott moakt een Unjascheet tweschen de Ägipten un de Israeliten, oba nu woat noch waut aundret. Nu jeft hee de Woarnunk, dit woat komen. Un dise Woarnunk es uk nich bloos to de Israeliten, oba es äwahaupt nich to de Israeliten, wiels de Hail kjemt nich opp dee no. Dise Woarnunk es to de Ägipten. Jie Menschen von Ägipten, waut nu aul Forcht haben fa Gott, waut nu aul jleewen, daut doa woat een Ploag komen. Hia es de Woarnunk. Doa woat een Hail komen, un een sea schlajchta Hail. Brinjt junt Vee en. Brinjt junt de Menschen en. Hee waut dän Harn sienen Nomen forchten deen mank Farao siene Deena, muak siene Deena un Vee en de Hiesa nenflechten. Un hee waut dän Harn sien Wuat nich huach jeacht haud, leet siene Deena un sien Vee opp de Stap. Soo, emma mea, Gott moakt daut mea, jeft mea Jeläajenheit, jeft mea Entscheidunk, jeft de Woarnunk, un dan sajcht, okay, nu woa ekj, dit woa ekj nu doonen, oba jie brucken nich noch Joa hia. Von nu, von jie Ägipten waut aul Forcht haben von Gott, waut aul weeten, daut de Wieed von Moses woaren wieet sennen, un dise Ploag woat komen, dee haft nu Jeläajenheit, dee to raden un de Vee. Daut es, Gott es barmhoatich. Hosanna, can you give me some water, please? Un de Har säd to Moses, strakj diene Haunt ut jäajen dän Himmel, daut doa mucht Hail sennen en daut gaunze Launt Ägipten, opp Maun, opp Beest, un opp aul daut Krut opp de Stap, derch daut gaunze Launt Ägipten. Un Moses strakjt siene Haunt ut jäajen dän Himmel, un de Har schekjt Donna un Hail, un daut Fia rand velenjd opp de Ieed. Un soo Donna un Hail un Fia, un de Har räajend Hail opp daut gaunze Launt Ägipten. Aulsoo wia doa Hail un Fia met Hail derchenaunda, sea groot, soo aus nich jewast wia en Ägipten von aus daut eene Nation wia. Soo, ekj wudd sajen, wundaboa, waut kjeen Mensch bie sikj jeseenen haud, es Hail met Fia, un daut deed lichten, un daut deed rumlen, dit wia waut sea, sea wundaboa. Un de Hail schluach derch daut gaunze Launt Ägipten aules, waut opp de Stap wia, beid Maun un Beest, un Hail schluach aul daut Krut opp de Stap, un bruak jieda Boom opp de Stap. Soo, dit es, dit wia, wie weeten daut goot hia soo, wan de Farma sent, ooda de Farma kjennen, wan doa een Hail kjemt en de oajchte Tiet, doa kaun sea, sea väl Schoden, Schaublen ooda von de Stieda loos doonen, soo aus to Joa, met Horasch un Kloos. Oba dit wia noch oaja. Ekj weet, dan felt je veleicht, daut kunn nich oaja woaren, oba hia sent de Beem un aules, Kjnippolet, aule twee, un de Vee storwen, un de Menschen waut bie wieren, I mean, de Vee jinkj doot, de Menschen storwen, sorry about that. Bloos daut Launt Goshen, wua de Kjinja Israel wieren, doa wia kjeen Hail. Soo, sea besonda, krakjt en dise eene Städ, wua de Kjinja Israel wieren, soo aus dit Bilt, waut de Mol dan well aufwiesen, de kunnen stonen un opp äa Launt kjikjen, woo de Ägipten doa soo, met Fia un met, met Hail jeschlonen kjrieejen. Un Farao schekjt, roopt Moses un Aaron un sajcht to an: Ekj hab dit Mol jesindicht. De Har es jerajcht un ekj un mien Volkj sent schlajcht. Soo, daut hieet sikj soo, Gott fangt aun to bräakjen hia. Bäd dän Harn, wiels daut es jenuach. Daut doa nich mea Macht, Donnasch un Hail sennen muchten, un ekj woa junt gonen loten, un jie sellen nich lenja bliewen. Un Moses säd am: Soo boolt aus ekj ut de Staut rutjegonen sie, woa ekj miene Henj utspreeden to dän Harn, un de Rummel saul noloten, un doa saul uk nich mea Hail sennen, un daut du weeten motst, daut de Ieed dän Harn siene es. Soo wia daut, Gott haud daut sea toopjeschauft met Moses, hee saul sajen, waut fa Tiet un waut hee wudd doonen. Bloos daut Farao kunn seenen, daut es nich coincidence, nich bloos irjentwaut, waut soo passieet, oba daut es werkjlich Gott. Un Moses jinkj von Farao ut de Staut rut un spreet siene Henj ut to dän Harn, un de Donna un Hail leeten no, un de Räajen schäld nich mea opp de Ieed. Un aus Farao daut sach, daut de Räajen un Hail un de Donna nojeloten hauden, sindicht hee noch mea un muak sien Hoat hoat, hee un siene Deena. Soo wia, denkj, doa wia een bät aun mien Zeichnis, aus ekj noch rand von, proowd rand von Gott, woo ekj emma, wan ekj en Noot wia, wan mie werkjlich Help fäld von Gott, wan ekj en Trubbel wia, dan wia ekj weak un wull mea weeten von Gott, oba soo schwind aus daut aula vebie wia, dan muak ekj mien Hoat hoat un wull ekj nuscht weeten von Gott. Un Farao sien Hoat wia hoat jemoakt, un hee leet uk nich de Kjinja Israel gonen, soo aus de Har bie Moses jesajcht haud. Un Moses un Aaron kjeemen dan no Farao un säden to am: Soo sajcht de Har, Gott von de Hebräa: Woo lang woascht du jäajenaun sennen, die selfst to deemootjen fa mie? Woo lang woascht du jäajenaun sennen, die selfst to deemootjen fa mie? Lot mien Volkj gonen, daut see mie deenen muchten. Wiels wan du daut aufsajen woascht, mien Volkj gonen to loten, dan woa ekj morjen Grasshoppasch en dien Launt nenbrinjen. Daut, wan eena dise Jeschicht derchläsen deit. Un hia sent mau weinich, ekj bruck hia weinich Varschen, om daut een bät rutbrinjen, un de Bilda, dee halpen uk sea. Oba Maun, daut es, daut wia waut sea, sea groot, waut sea schlajcht, waut dee derchjinkj met dise Ploag. Un Moses strakjt sien Stock äwa daut Launt Ägipten, un de Har brocht dän Oostwint opp daut Launt, dän gaunzen Dach un de gaunze Nacht, un aus daut zemorjes wia, brocht de Oostwint Grasshoppasch. Un de Grasshoppasch kjeemen äwa daut gaunze Launt Ägipten un reewden sikj aun aul de Jrenzen en Ägipten, un dee wieren sea groot, ver dee wieren kjeenmol soone Grasshoppasch aus dise, un no dise woaren uk nich opp dise Oat sennen. Soo daut wia daut mieeschte Grasshoppasch waut de Welt jeseenen haft. Wiels dee bedakjten daut Aunjesecht von de Ieed, von de gaunze Ieed, soo daut daut Launt bedunkelt wia. Un dee eeten aul daut Krut opp daut Launt un aul daut Frucht von de Beem, waut de Heil jeloten haud. Un doa bleef nich een jreenet Dinkj aun de Beem ooda aun daut Krut opp de Stap, derch daut gaunze Launt Ägipten. Soo daut weinich von daut Krut waut doa noch bleef derch de Heil, daut Jreenet, de Bläda ooda daut Frucht waut doa noch opp de Beem bleef derch de Heil, daut wia nu uk aula wajch. Dan fräten de Grasshoppasch aula opp. Un de Har säd to Moses: Strakj diene Haunt ut jäajen Himmel, daut doa mucht Diestanis sennen äwa daut gaunze Launt Ägipten, soogoa Diestanis waut doa to feelen gonen mucht. Soo Diestanis äwa daut gaunze Launt, soo diesta daut du kaust spieren, woo diesta daut es. Un Moses strakjt siene Haunt ut jäajen Himmel, un doa wia eene dichte Diestanis en daut gaunze Launt Ägipten fa dree Doag. Fa dree Doag gaunz stockdiesta. Soo diesta daut hee spieren kunn. Un Farao roopt fa Moses un säd: Got jie, deent dän Harn, lot bloos june Vee un june Häad trigj bliewen, lot june Kjliene uk met junt metkomen. Un Moses säd: Du motst ons uk Schlachtopfa un Brennopfa jäwen, daut wie Opfa brinjen muchten to dän Harn, onsen Gott. Oba de Har muak Farao sien Hoat hoat, daut hee an nich wudd gonen loten. Un Farao säd to am: Go nu wajch von mie, un see mien Jesecht nich mea. Wiels en dän Dach, waut du mien Jesecht woascht wada seenen, saust du stoawen. Soo nu, Farao es doll, hee haft jenuach, hee es eenmol schwoa, haft et schwoa daut Mess jebroaken, oba nu, dän sien Oaja, dän sien Wutt woat bloos stoakja. Hee sajcht, dee Moses saul von am wajchgonen un dee saul dän sien Jesecht nich eemol mea seenen. Dän Dach, waut du mien Jesecht wada sitst, saust du stoawen. Un bloos doaraun denkjen, wie haben noch eene Räd met Farao, soo woa wie seenen, woo dit vebie jeit. Un woo Farao sien Wuat woat hoolen met daut. Un de Har säd to Moses: Ekj woa noch eene Ploag mea opp Farao brinjen un opp Ägipten, un no däm woat hee junt wajchgonen loten. Un wan hee junt gonen lat, woat hee junt sechalich aula toop rutsteeten. Soo, dee woat nich bloos waut fa junt gonen loten un de Kjinja trigj hoolen, ooda jie kjennen aula gonen, bloos june Vee trigj hoolen, dee woat junt sechalich aula toop rutsteeten. Dit wia, dit es Gott sien Plon. Räd nu en de Uaren von daut Volkj un lot jieda Maun von sienen Noba lieen, un jiede Fru von äare Noba schmocke Dinja von Selwa un schmocke Dinja von Golt. Soo dee woaren nich mau bloos rutkomen, dee woaren rutkomen met een Deel von de Ägipten äare Dinja. Un Moses säd: Soo sajcht de Har: Bie Meddenacht well ekj rutgonen en de Meddel von Ägipten. Soo Gott sajcht: En de Meddenacht well ekj rutgonen en de Meddel von Ägipten. Un aul de Ieeschtjebuarne en daut Launt Ägipten sellen stoawen. Von de Ieeschtjebuarne von Farao, waut opp sienen Troon saut, bat opp de Ieeschtjebuarne von de Kjäakjsches, waut doa hinja de Hauntmäl es. Un aul de Ieeschtjebuarne von de Beesta. Soo aul de Ieeschtjebuarne woaren stoawen. Dan roopt Moses fa aul de Eltestasch von Israel un säd to an: Läst ut un nämt junt een Laum no june Famieljes un moakt daut Passamaul doot. Soo, dee sellen een Passamaul haben. Un jie sellen een Waschlesa Struck nämen un daut en Bloot dukjen. Un daut en daut Bloot endukjen, waut en de Komm es, un beschmäa daut opp dän Koppstekj un opp de twee Siedremes. Un daut Bloot waut en de Komm es, un kjeena von, sorry, met daut Bloot waut en de Komm es, un kjeena von junt saul rutkomen bie de Däa en sien Hus bat zemorjes. Wiels de Har woat verbiekomen toom de Ägipta schlonen, un wan hee daut Bloot sitt opp de Koppstekja un opp de twee Siedremes, well de Har bie de Däa verbiegonen. Soo, ekj weet nich, auf, opp Enjelsch hab wie, ekj kaun je like waut, daut es een sea scheenet Leet. Daut, opp Enjelsch sajcht et: "When I see the blood, I will pass over you." Wan ekj daut Bloot see, dan woa ekj junt verbiegonen. Un daut Leet haud hee jesungen krakjt von dit Passamaul, wua hee dit Fast haud, un dit Laum saul doot nämen un opäten un opfren, un daut Bloot saul doa bowen opp, aun de Däa un aun de Siedremes. Un daut es uk een Bilt von Jesus, daut Bloot waut ut sien Kopp kjeem von de Kroon un ut siene Henj, aus hee jekjriezicht wort. Ekj hab jesajcht daut dit es een kloaret Bilt von Jesus. Un, oba Gott sajcht: "Wan ekj daut see, wan ekj daut Bloot see, dan woa ekj de Däa verbiegonen." Un daut krakjt soo es, wan de Doodesenjel, dee kjemt en Ägipten aun, un wan hee daut sitt, daut hia es aul Bloot aun de Däa, dan talt hee daut soo, de Ieeschtjebuarna es hia aul doot. Un dan foat hee wieda, un hee sitt eene Däa waut doa nich Bloot haft, uk hia woat de Ieeschtjebuarna noch doot jemoakt. Un doa foat hee nenn un moakt dän doot. Un dan kjemt hee wada wieda, aus hee wada een Däa met Bloot, okay, hia es dee aul doot jemoakt. Un daut es een Bilt von ons. Wie weeten, wie haben aule jesindicht un wie haben aule dän Doot vedeent, oba Gott sitt daut, wan wie Gloowen haben, wan wie werkjlich jleewen daut Jesus Opfa jenuach wia un wie von nieem jebuaren sent, dan, wan Gott no ons kjikjt, dan, dee sitt daut Bloot waut Jesus utjegoten haft. Un dee kaun et seenen, dee sitt daut, de Sinda es aul doot. Dän Sinda haud ekj aul doot jemoakt, 2000 Joa trigj aum Kjriez. Ekj sach dän doa aum Kjriez un ekj muak dän doa doot. Un dee Sind, dee sent betolt. Soo, krakjt soo es daut, aus et hia nu en de Passamaul, daut de Ieeschtjebuarna, dee trof dän Doot aula. Oba doa wua Bloot aul aun de Däa es, doa woat et nich schwoa, doa woat et nich feelen, daut doa en Doot wia. Un well de Har bie de Däa verbiegonen un woat dän Vedoawa nich, aulsoo de Har woat bie de Däa verbiegonen un woat dän Vedoawa nich loten en june Hiesa nenkomen toom junt schlonen. Soo, wan Bloot doa es, dan woat de Vedoawa doa nich nenkomen. Un jie sellen daut Fleesch äten en de Nacht, jebackt met Fia un onjesoltet Broot un onjesuadet Broot, Broot one Hew, aus et opp Enjelsch sajcht unleavened bread, es Broot one Hew, un met bettret Kjriedarie sell jie daut äten. Jieda eent von dise Dinja haft eene Bediedunk. Broot bräakjen, daut es aul een Bilt, haft aul eene Bediedunk, haft aul een, daut es eene Uasoak wuarom Gott well haben, dee sellen dise Dinja doonen. De Laum saul heeten, daut es de Ieeschtjebuarna. De Ieeschtjebuarna, dee licht doa opp dän Desch doot. Daut Bloot es aun de Däa, toom dän dooden Enjel wiesen, dee brukt hia nich komen, wan wie haben dän aul doot jemoakt. Dee es hia aul doot. Oba nu wan dee doa werkjlich Ieeschtjebuarna mank sent en de Famielje, waut dän Doot troffen, dee nämen von daut Fleesch von daut Laum. Un daut Fleesch von daut Laum woat eent met an. Un see worden eent met daut Laum. Un wäajen dee nu eent jeworden sent met daut Laum, nu talt et soo, dee sent aul doot. Dee jinjen de Doot aul derch. Krakjt soo, wan wie von niee jebuaren sent un wie eent jeworden sent met Gott, dan talt et soo, wie wieren aul jekjriezicht met am. Un wan wie Äwentmol nämen un wie daut Broot nämen, daut Broot haft kjeene Macht, daut Broot kaun ons nich reinjen, daut Broot kaun ons nich daut eewje Läwen jäwen, daut kaun ons nich Sinden vejäwen. Aules waut wie doonen, es daut wie selfst aun denkjen, daut ekj sie een Poat jeworden von Christus. Ekj doo nu Christus oppäten. Wie doonen nich werkjlich Christus oppäten, soo aus dee Katholikjen jleewen. Oba ekj doo wiesen, daut ekj sie eent jeworden met Christus un hee eent met mie. Un ekj woa dän Doot nu nich derchgonen, wan ekj jinkj aul derch 2000 Joa trigj. Ekj sie eent met Gott un Gott es eent met mie. Un soo, daut Broot, waut hee hia oppbrinjen deed, daut saul onen Häw sennen, oh, hia sajcht et onjesuatet Broot, onen Häw, wiels Gott, aulewäajen derch de Bibel, Häw es emma een Bilt von Sind. Wan du een kjlien bät Häw woascht en daut Deech nämen, boolt es daut gaunze Deech voll Häw. Daut meent soo, wan du latst een kjlien bät Sind en dien Läwen, ooda een kjlien bät Sind nämen, ooda woo emma, dan woat bloos emma oaja. Un soo, un daut de Kjriederie saul betta sennen, daut haft to doonen met soo, krakjt soo es dit wia, waut sea betta, waut sea schwoa, waut Jesus must derchgonen, toom onse Sind nämen. Krakjt soo musten dee een bät metfeelen, daut dit wia, daut dee nu eene Moltiet hauden, waut doa betta wia, waut dee eent worden met dän Schop, met dän Opfa, un uk Häw, eent worden met daut Broot onen Häw, eent worden met dän Kjarpa, met Jesus onen Sind. Aul dise Dinja sent Bilda von Jesus. Un daut passieed soo, daut de Har Meddanacht aul de Ieeschtjebuarne schluach en daut Launt Ägipten. Un von Farao siene Ieeschtjebuarne, waut opp sienen Troon saut, bat opp de Ieeschtjebuarne von de Jefangne, dee em Jefenkjnis wieren, un aul daut Ieeschtjebuarne von daut Veeh. Un Farao stunt opp en de Nacht, hee un aul siene Deena un aul de Ägipta, un doa wia een grootet Jeschrei en Ägipten, wiels doa wia nich een Hus, wua doa nich eena doot wia. Soo, en Ägipten wia nich een, dee nich von de Israeliten wieren. Ekj jleew, meist aule wieren uk soo jewossen, waut nich aun jejleeft un nich aun jedonen. Oba en Ägipten wia nich een Hus, wua doa nich doot wia. Kjenn jie aun denkjen, woo von Jeschrei, woo daut woat jehieet haben? En de Nacht es eena opp eemol erwoakt, daut dee Kjint wia doot. Ooda dee Maun, ooda whatever, daut wia nich bloos Kjinja, daut wia bie een Maun ieeschtjebuaren, dee storf uk. Un hee roopt, soo Farao roopt no Moses un Aaron en de Nacht un säd, un säd: "Stot opp un got jie wajch von mank mien Volkj. Beid jie un de Kjinja von Israel un got deent dän Harn, soo aus jie jesajcht haben." Kjenn jie seenen, dit Bilt, daut es nich bloos dit Bilt, de Varsch sajcht daut selwje, daut nu daut latste Mol, waut hee nennjeef, nemt uk jun Veeh un june Häad, un aus jie jesajcht haben, un got wajch, un säajent mie uk. Soo, Farao, dee buagt sikj opp sien Jesecht un kjikjt Moses nich mol aun. Moses sach en sien Jesecht nich. Bloos waut to denkjen aun, waut Farao säd to Moses, daut näakjste Mol, waut du en mien Jesecht sitst, woa ekj die dooden. Un nu, dit wiest bloos, daut Farao wia nich gaunz frach. Dee wull nich haben, daut Moses sull no dän sien Jesecht seenen, wiels dee wull nich utproowen, dän doot to moaken, wiels dee haud nu werkjlich Angst fa dis Gott. Un haud sien Jesecht rauf jedreit un opp de Ieed, un sien Jesecht en siene Henj. Un Moses haud dän sien Jesecht nich jeseenen. Un de Ägipta wieren jeriet opp daut Volkj, daut see an muchten haustich ut daut Launt rutschekjen. Wiels see säden: "Wie woaren aule doode Mana sennen." Soo, Gott sien Plon haft nu bloos krakjt jeschauft. Nich bloos kjennen see nu von hia ver met Wasser rutkomen. De Ägipten selfst, aul de Menschen, waut doa sent, säden: "Hia, nemm dit, nemm mien Selwa un mien Golt un nemm dit un dit, waut jie noch haben. Hia es een Woagen un hia es een Esel un nemm dit un got jie fuat." Wäajen dee sent aule doot jeworden. Dee hauden aule Furcht. Un de Kjinja Israel deeden aule Moses siene Wuat. Un see lieeden von de Ägipta schmocke Dinja von Selwa un schmocke Dinja von Golt un Kjleeda. Un de Herr jeef daut Volkj Jefaulen en daut Onjesajcht, Jefaulen en Onjesajcht von de Ägipta, un daut see an soone Dinja lieeden, aus see wullen. Un see vedarwen de Ägipta. They spoiled the Egyptians, dee vedarwen de Ägipta. So de Ägipta, dee wieren meist oam, aus dee de Kjinja Israel aules jejäft hauden, daut dee hia bloos kunnen rutkomen. Dee hauden je aule Furcht, daut dee dän näakjsten Dach veleicht nich wudden doa mea. Un de Kjinja von Israel reisden von Rameses no Succoth, bie soo aus 100.000 to Foot, waut Mana wieren, Kjinja nich jetalt. So, bie soo aus 100.000 to Foot, waut Mana wieren. Kjinja nich, sorry, Kjinja nich jetalt. Kjinja, kaun ekj nich mea läsen. So bloos 100.000 Mana, un dee wieren nich Kjinja jetalt, nich Frues jetalt, un so daut wia een grootet, grootet Volkj, waut doa rutjinkj. Un väle, waut nich Israeliten wieren, jinjen uk met un toop rut. So, dit es interessaunt. De Ägipten selfst, wieren de Ägipten mank, waut daut wisten, dise Israeliten, dee hauden woaren Gott. Dee hauden dän Opdrach von Gott. Dee hauden eene Macht von Gott. Dee hauden een Gott, waut de Himmel un de Ieed jemoakt haft. Un wie wellen dän Gott uk. Gott es emma op to aule Menschen. Es emma jewast un woat emma sennen. Gott haft een Plon, woo hee met Menschen schaufen deit, toom de Welt wiesen, wäa hee es. Oba jieda Mensch en sien Hoat kaun emma wada entscheiden, well ekj dis Gott ooda well ekj nich. Jinkj met toop rut un Schop un Häaden uk sea väl Volkj. Un daut passieed soo opp de Enj von de 430 Joa, uk deeselwje Dach passieed daut soo, daut aul dän Harn sien Schwoa daut Launt Ägipten veleet. So krakjt soo aus Gott säd, 430 Joa wudden doa sennen un 430 Joa to dän, bat dän Dach, krakjt dän selwjen Dach kjeemen dee doa rut. Daut es eene Nacht, waut saul sea beacht woaren to dän Harn, wiels hee an ut daut Launt Ägipten rutbrocht. Dit es dän Harn siene Nacht, waut doa saul beacht woaren von aule Kjinja von Israel en äare Generationen. Gott well han, dee saul disen Dach nich vejäten. Dit es de Dach, waut Gott an haft rutjebrocht, nich bloos von Ägipten, oba met eene stoakje Haunt rutjebrocht, erleest, un dee sent nu frie. Un krakjt soo aus du hast een Dach, wua Gott ons haft erleest. Un wie sent aule veschiedne Doag, waut wie nie jebuaren sent, veschiedne Doag, waut wie Poat worden von doa, oba waut Gott well han, es de Dach, waut wie sellen beachten, es de Dach 2000 Joa trigj, wua Jesus jekjriezicht wort fa ons. Daut es de Dach, wua Jesus ons erleest haft. Aus du aul 18 Joa trigj, wua ekj von nie jebuaren sie, oba de Dach, waut Gott mie haud erleest, wia 2000 Joa trigj. Daut es eent, waut een bät schwoa to vestonen es daut, oba daut es, opp waut wie buen sellen. Nich waut fa een Jebäd ekj säd, ooda waut fa Varsch ekj jeläst haud, ooda woo ekj mie jefeelt haud, ooda waut emma. Wie sellen ons emma wada aun denkjen, aun waut Gott jedonen haud, 2000 Joa trigj. Un waut hee deed, waut Jesus deed, aus hee storf aum Kjriez fa ons. Daut es, waut ons erleest haft. Un doa wia noch, wan Jesus räd von de Openboarunk, dee sajcht emma wada, dit sell jie doonen, un wan jie dit doonen, dan sell jie denkjen aun waut ekj jedonen hab, un daut ekj fa junt jestorwen sie un daut ekj woa trigj komen. Dit sell jie doonen, bat ekj trigj kom. Un soo, daut saul ons, uk mol saul ons emma wada denkjen hoolen von dän Dach. Na jo, daut es, like, vondoag een bät lenja jeworden aus jeweenlich. Un hop daut nich too schlemm. Wie bäden un ekj jleew daut es wada Koffe un Kuaken. Un jo,